قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аввалдан башлап барыбызгъа да Аллагьны сыйлы саламлары болсун, я Аллагь. Аллагьгъа макътавлу болсун, бизин Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны умматын этип, бусурманлар этип, шу сыйлы айланы, сыйлы ибадатланы оьтгермеге, оразалар тутуп, намазлар къылып, Къуранлар охуп, шулай оьтгермеге имканлыкъ, гюч, къуват берген сыйлы Аллагьгъа башлап макътавлу болсун, я Аллагь. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн бир-эки сёз шу байрам сагьны гьакъында эсгермеге сюемен. Анас ибну Малик радияллагьу ангьу, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабасы, айта: Мугьаммад алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гелеген заманда, мадинадагъылар Навруз байрамны да, магьражан деп айтагъан байрамны юрюте деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булагъа сорады деп айта: «Бу юрютюп турагъан не байрам?» — деп айта. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам асгьабалар айта Пайхаммар алейгьиссаламгъа: «Валлагь, биз сен гелгинче, я Расулаллагь, шу Навруз байрамны, магьражан деп айтагъан байрамны юрюте эдик. Шуну ичинде тюрлю-тюрлю оюнланы ойнамагъа ойнай эдик», — деп айтып жавап берди. О заман Мугьаммад алейгьиссалам айта: «Гьали болгъунча сиз юрютюп турагъан байрамлардан эсе яхшы байрамланы Аллагь берди. Бугюнден башлап ораза байрамны, Къурбан байрамны юрютесиз», — деп айтып, Аллагьу Таала бизге шу сыйлы болгъан байрам намазланы савгъат этип берди, къардашлар. Бу байрамны гьакъында эсгере туруп, Анас ибну Малик радияллагьу ангьу айта: «Бусурман адамгъа беш ерде байрам болажакъ. Бир гюнагь этмей гюнюн оьтгерип болса, шо да уллу байрамдыр. Оьлмеге ювукъ болгъан заманда иманлы оьлсе, шо да уллу байрамдыр. Сырат кёпюрню уьстюне чыкъма тюшген заманда сырат кёпюрню уьстюне чыгъып бажарса, шо да уллу байрамдыр. Жагьаннемге гирмей, женнетге гирме бажарса, шо да уллу байрамдыр. Ал женнетни ичине гирген заманда Аллагьу Тааланы нюрюн гёрмек, шо да уллу байрамдыр», — деп айтды. Шу гьар йыл шу ораза байрамны къаршылайгъан йимик, шу беш де ерде байрамны оьтгермеге, къаршылама Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Бу байрам сагьны гьакъында Къуранда Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى». Рамазан айны байрам сагьын чыгъарма чыгъарып, артындан «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» деп айтып, такбирлени салма да салып, орнуна, ону артындан байрам намазы къылмакъ булан гелтилей де, инсан уллу талайлыкъ, уллу насипге чыкъды деп айтып Къуранда Аллагьу Таала. Къуранда Аллагьу Таала оьзю шагьат бола, байрам намаз къылмакъ булан инсан талайлыкъгъа етише деп айта. О саялы шариатда алимлер сорав берген заманда, шу байрам сагьны къылмакъ булан не мурат бар деп айтып, шариатда алимлер айта: байрам сагьны къылмакъ, чыгъармакъ булан инсан оьзюню напсын тазалай, инсан оьзюню напсын тазаламакъ булан яхшы амаллар да кёп болур деп айта. Шу да аслу мурады байрам сагьны чыгъармакъ булан, байрам намазлар къылмакъ булан. Бу байрам сагь чыгъармакъ булан инсанланы гюнагьындан тазалай, тазалай. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «طهرة للصائم من اللغو والرفث». Байрам сагьны ораза тутгъан адам чыгъармакъ булан, Рамазан айны ичинде бош хабар сёйлегени буса, башгъа шариатгъа къыйышмайгъан ишлери бар эди буса, шу байрам сагь шу адамны тазалар деп айта. Оьзге гьадисде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: «Рамазан айны тутгъан оразасы кёкню, ерни арасында салланып токътар, гьатта байрам сагьны чыгъаргъынча». Ай, оразасы гётерилмей токътар деп айтагъан затны маънасы, тутгъан оразагъа толу кюйде Аллагьу Таала савабын бермес, байрам сагьны чыгъарып тюгюл эсе деп айтды. Бу байрам сагь чыгъарма борчлу бола гьакъылбалыкъ болгъан, гючю де бар, оьзден адамгъа, башлап оьзюне, оьзюню къатынына, къызлары бол, уланлары бол, уьюндегилеге байрам сагьны, байрам гече болуп, гюн батып, маркача ахшам намаз чакъыргъан заманда инсан Рамазан айда да, Шаввал айда да болмакъ булан байрам сагь бусурманлагъа борч болуп токътай деп, къардашлар. Байрам сагьны чыгъарагъан заман ният этмеге тарыкъ бола. Мен ният этдим, магъа борч болгъан бу йылгъы Рамазан айны байрам сагьны чыгъараман деп айтып. Сёйлеп билмеген яш бар буса, шо гиччи яш саялы атасы оьзю ният этер: «Мен ният этдим, шо мени уланым, мени къызым саялы магъа борч болгъан быйылгъы байрам сагьны чыгъараман», — деп айтып. Сёйлеп бажарагъан яшлар бар буса, оьзю айтып, атасы шо яшгъа: «Сен шулай айт, шулай айт», — деп айтып, байрам сагьгъа ният этип, шо сёйлеп болгъан яш ниятны айтар. Эгер де гьакъылбалыкъ болгъан, 14 йыл 7 ай, 15 йыллар болгъан яш бар буса, уже о яш оьзю самостоятельный деп айтып санала шариатда, оьзю, оьзю саялы байрам сагьны чыгъарма борч бола. Эгер де шо гьакъылбалыкъ болгъан, 15 йыл чагъына етишген яшгъа байрам сагьны чыгъарма сюе буса, къардашлар, къыз болсун, улан болсун, шондан разилигин де алып чыгъарма тарыкъ. Эгер де разилигин бермесе, байрам сагь болмайды, къардашлар. Бу байрам сагьны чыгъарагъан заманда муну оьлчеви 2 кило 400 граммдыр. Бу сагь деп айтагъан сёз къайдан алынгъан деп айтып сорасагъыз, Пайхаммар алейгьиссалам заманы, асгьабалар заманы бир уллу хадира болгъан, бир кружка болуп, яда хадира болуп, шо хадирагъа, шо кружкагъа булар, араплар къоллайгъан заман сагь деген сёзню къоллай болгъан. Шо хадираны ичине 2 кило 400 грамм гире деп болгъан, бир-бир алимлер айта, имам Абу Гьанифа мазгьабдагъылар 3 кило 800 грамм гире деп айта болгъан. Имам Шафии мазгьабдагъылар айта, 2 кило 400 граммны байрам сагьны чыгъарма борч бола. Будайны ичинде насыда, хурт ашагъанда, ач будай да, зат да, башгъа оьзге затлар болгъан саялы, 2 кило 400 граммдан артыкъ этип бермек, мисал учун, 3 кило этип бермек, шо яхшы болур деп айтды дей имам Шафии мазгьабдагъылар. Байрам сагьны чыгъарагъан заманда халкъ кёбюсю ашайгъан ашлыкъдан чыгъарма тарыкъ бола. Неге тюгюл де кёбюсю халкъ ашайгъан, кёбюсю халкъ къоллайгъан ашлыкъгъа адамлар гёзю къала. Шо асил затны сюе. Асил затны сюеген саялы халкъ сюеген затны, пакъыр адамлар сюеген затны байрам сагь чыгъарагъан заманда берсин деп айтып эсгере. Бизде шо будай деп санала, къардашлар. Неге деп айтса, Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Лан таналул бирра гьатта тунфикъу мимма тугьиббун». Къуранда Аллагь айта: «Сиз Аллагьны разилигине етишип болмажакъсыз, сизге лап да сюйкюмлю болгъан, лап да асил малдан закатын, сагьын чыгъарып тюгюл эсе», — деп айта. Аллагьны разилигин къазанмакъ учун, инсанлар да рази, ярлы адамлар рази къалсын учун чыгъарагъан заманда асил болгъан арив будайдан, затдан байрам сагьын чыгъарма гёрсетеди, къардашлар. Байрам сагьын чыгъарагъан заманда биревге берип къойса да ярай деп айтгъан алимлени сёзлери бар. Байрам сагьны оьзю турагъан ерден къыргъа чыгъармакъ да гьарамдыр. Байрам сагьны чыгъарагъан заманда эдеплери бола, къардашлар. Гьали ярлы адамгъа байрам сагьны береген заманда ону пешемей, ону мысгъыллап, огъар бетлеп, «Сен чи булай адамсан» деп айтып, бетлеп бермакъ да гьарамдыр. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Я айюгьаллазина аману ла тубтилу садакъатикум бил манни вал аза». Къуранда Аллагь айта: «Гьей муъминлер, сиз садагъаланы, закатланы сагьланы береген заманда берген садагъаларыгъызны бузмагъыз бетлемек булан, иришхат этмек булан, арив къайдада, арив кюйде беригиз», — деп айтып Къуранда Аллагь. Дагъы да закат сагьны алагъан заманда, байрам сагьны алагъан заманда о алагъан адамда онда бар эдеби, гьюрмети, къардашлар. Ола берген адамгъа Аллагь рази болсун, Аллагьу Таала этген садагъаланы къабул этсин. Я Аллагь, дюньяда да, ахыратда да Аллагьу Таала юрегинге тутгъан гьар бир яхшы муратланы етишме насип болсун деп айтып, шо арив дуалар этип, Къуранда аят да геле о гьакъда. Шо арив дуалар этип, къабул этмеге тарыкъ бола, къардашлар, садагъаны. Неге деп айтсагъыз, закатны сагьны алмагъа, алар йимик ярлы болгъан сонг, шо сагьны, закатны алмагъа борчлу бола. Оьзюню оьктемлигинден, «Сен мени адамгъа санамаймысан» деп айтып, инсан берген сагьны, закат алмаса, шо ярлы адам закатны сагьны алмагъан саялы Аллагьны алдында уллу гюнагьгъа тюшеди. Закат сагьны береген заманда, къардашлар, вакил этмеге де ярайды. Тек вакил этеген заманда, ишни башгъа адамгъа тапшурагъан заманда, мунда эки тюрлю условия бар. Вакил этеген заманда шо береген адам ният этме герек. «Мен ният этдим, магъа борч болгъан быйылгъы Рамазан айны байрам сагьны чыгъарма деп айтып ният этип беремен», — бир. Экинчилей, береген заманда, биревге тапшурагъан заманда: «Мен сени вакил этдим, магъа борч болгъан байрам сагьны, яда пуланча адам бермеге, яда буса сен оьзюнг тийишли гёреген адамгъа бермеге деп айтып, мен сени вакил этдим», — деп айтма герек, бир. Экинчи, о алагъан адам да: «Сен берген вакилликни мен де къабул этдим», — деп айтып айтмагъа тарыкъ. Шу условиялар болмаса, къардашлар, вакиллик де болмайды. Вакил деп айтагъан зат — оьзюню бойнуна ишни башгъа адамгъа тапшурмакъ. Байрам сагьны чыгъарагъан заманы беш тюрлю заманы бола, байрам сагьны чыгъарагъан. Чыгъармагъа ярайгъан заманы бола. Мисал учун, Рамазан айны биринчи гюн гирмек булан адам алгъасай буса, заманы, бош заманы гелген заманда чыгъарып болмайым деп айтып, болмажакъман деп айтып къоркъа буса, Рамазан гелмек булан байрам сагьны алдын окъ чыгъарма да ярай. Байрам сагьны чыгъарма борч болгъан заманы тангала ораза байрам болажакъ деп айтагъан ахшам намаз гечесине шу ахшам намаз чакъыргъан сонг, уже байрам сагьны, закатны чыгъармагъа борч боладыр, къардашлар. Сагьны чыгъармагъа сыйлы заманы эртен намаз къылып, сагьны берип, ятмагъа, байрам намазгъа барса, лап да сыйлы заманы закат чыгъарма. Закатны байрам намазны артгъа тебермеге не желательно, карагьаты, шо байрам гюню маркача намазны артгъа тебермек байрам сагьны гьарам бола. Неге деп айтса, закат сагьны бермекни не мурады бар? Закат сагьны биз беребиз, шо ярлы адам байрам столун этип болсун деп айтып. Эгер де биз маркача намазгъа, яссы намазгъа артгъа теберсек, о байрам этип болмай. О адам байрам этип болмайгъан саялы, сен саялы сен гюнагьгъа гиресен. О саялы сагьны заманында берсин деп айтып. Къысгъача шу закат гьакъында шулай геле, имам Абу Гьанифа мазгьабда шу гьакъда не айтагъанын эсгеребиз. Гьали алда да айтып да къалдым, шу хадра деп айтагъан затгъа, сагь деп айтагъан затгъа 3 кило 800 грамм геле деп айтып, имам Абу Гьанифа мазгьабда байрам сагьны 3 кило 800 грамм этип гёрсетген. Байрам сагьны ашлыкъдан, будайдан чыгъарагъан заманда имам Абу Гьанифа мазгьаб айта, сагьны яртысын берсин деп айта. 3 кило 800 грамм буса байрам сагь, о болуп токътай 1 кило 900 грамм, шо 1 кило 900 грамм чыгъарма гёрсете. Имам Абу Гьанифа мазгьабда акъчаны да чыгъармагъа да ярата. О гьакъда имам Абу Гьанифа мазгьабда булай айта китапларында. ويجوز دفع القيمة عند أبي حنيفة بدراهم ودنانير أو فلوس، لأن الواجب إغناء الفقير لقوله صلى الله تعالى عليه وسلم: أغنوهم عن المسألة في مثل هذا اليوم، والإغناء يحصل بالقيمة. Имам Абу Гьанифа мазгьабда шулай язгъан китапларында. Байрам сагьны акъча булан да чыгъармагъа да ярай имам Абу Гьанифа мазгьабны янында. Алтын акъча болсун, гюмюш акъча болсун, халкъ арада юрюлеген акъчалар болсун, гьали бизин арада юрюлеген акъчалар болсун. Неге деп айтса, байрам сагьны аслу мурады ярлы адам бай этмекдир дей. Шу борч дей ярлы адам бай этмеге байрам гюн болгъан заманда. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисинде бар дей шу гьакъда. Биревге де харжы болмайгъан кюйде, биревге де тилемейген кюйде шоланы бай этигиз деп айтды дей. И узата туруп бу гьадисни артында айта, акъча бермек булан инсан бай бола, пакъыр адам бай болмакъ булан биз оьзюбюз юрекде тутгъан муратгъа етишебиз. Гертиден де, гьали ойлашып къараса, къардашлар, уьюнде туруп, акъча бар буса, инсанны къыргъа чыкъмагъа да тарыкъ тюгюл. Телефондан сёйлеп, бир нече адамгъа тапшурса, столну полностью байрам къуруп болар йимик, акъча бар буса, сюйген затын алып бола гьалиги заман. Бу гьатта имам Абу Гьанифа мазгьабда айта, шулай онгайлыкъ бар буса, акъча берип, байрам столун къуруп болар йимик онгайлыкъ бар буса, акъчаны бермек артыкъдыр дей имам Абу Гьанифа мазгьабда. Эгер де шолай онгайлыкълар ёкъ буса, мисал учун, 90-нчы йылланы сиз яхшы билесиз, тюкенлеге барса, акъчаны бир зат да алып да болмай эди. Шолай бузукъ буса, акъчаны къоллап пайдасын алып болмай буса, акъчаны бермекден эсе ашлыкъны беригиз дей имам Абу Гьанифа мазгьабда. Аслу мурат мунда, къардашлар, байрам сагьны бермек булан ярлы адам бай этип, шо ярлы адам байрамны къутлап боламыз дей. Имам Абу Гьанифа мазгьабда да, къардашлар, бу байрам сагьны алданокъ чыгъармагъа да ярата. Гьали бизде имам Шафии мазгьабда айтагъан кюй, Рамазан гирмек булан да байрам сагьны алданокъ чыгъармагъа да ярата. Юрегингде къаст этип бола, мен шу байрам сагьны тез алгъасап чыгъараман деп айтып, шу ният этип берип къойсагъыз да, бу тюрлю гетедир, къардашлар. Байрам сагьны чыгъармакъ булан бир нече яхшылыгъы бар. Байрам сагьны чыгъармакъ булан инсан толу кюйде тутгъан оразагъа берилеген савапланы къазана. Байрам сагьны чыгъармакъ булан Аллагьу Таала огъар уллу насип бере дюньясында. Байрам сагьны чыгъармакъ булан инсан оьлмеге ювукъ болгъан заман жан базарны къыйынлыгъындан енгиллик болур деп айта. Оьлмеге, къабургъа гирген заман Аллагьу Таала къабурдагъы азабын гётерир деп айтып эсгере байрам сагьны чыгъармакъ. Кёп гьадислерде геле, закатлар, сагьлар, яда бу садагъалар бермек булан дюньяда сув отну сёндюреген йимик, ахыратда жагьаннем отун шо этген садагъалары сёндюре деп айта. О себепге шу закат сагьны бермек булан да, дюньяда да, ахыратда да инсан талайлыкъгъа етишеди. Анас ибну Малик деген асгьабасы айта болгъан: Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар гюн ораза байрамына чыгъагъан заманда эртен бир уьч хурма ашап, тюгюл эсе чыкъмай эди. О себепге байрам намазгъа чыгъагъан заманда, уьйде хурма да ашап, хурма бар буса, ёкъ буса башгъа бир татли зат ашап, уьйде яшлар бар буса, оланы ашатып, оланы сююндюрюп, береген подарка, савгъат зат бар буса, яшланы берип, яшланы сююндюрмеге сююндюрюп, шу къайдада межитге бармакъ сюннет болады. Али асгьаб айта болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гезик байрам намазгъа барагъан заманда юрюп бара эди деп айтмас герек. Юрюп барагъан заманда оьзюн тёбен гёрюп, ола: «Мен, Аллагь, сен зайып болгъан къулунгман. Сен бар затгъа гюч етишеген Аллагь сенсен, бар затгъа къудрат еси болгъан Аллагь. Сен мени ибадатгъа чакъырасан, шу байрам намазлагъа чакъырасан, сени чакъырывунга да мен жавап беремен», — деп айтып, шу ниятны, шу къастына ораза байрам намазгъа барды. Жабир ибн Абдуллагь разияллагьу ангьу айта болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам байрам намазгъа барагъан заманда бир орамдан, къайтып гелеген заманда башгъа орамдан геле эди деп айта. Муну маънасы, инсан гьар байрам намазгъа бармагъа деп айта, гьар басгъан абаты топуракъ, шу аягъыны тюбюнде топурагъы, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдына Аллагьгъа шагьатлыкъ этер: «Гьей Есим Аллагь, ола пуланчы Агьмат гьажи яда Магьаммат гьажи, сен ону намазгъа чакъыргъан эдинг, ибадатгъа чакъыргъан эдинг, сен чакъыргъан ибадатгъа жавап да бермей берип, байрам намазгъа гелди шу», — деп айтып, шу аягъы басгъан топуракъ ахыр къыямат гюн болгъан заманда яхшылыкъгъа Аллагьны алдына шагьатлыкъ этер. Шу себепли Пайхаммар алайгьиссалам бир орамдан барып, къайтагъан заманда башгъа орамдан геле эди. Бу бир янындан. Башгъа янындан, адамлар кёп, тюрлю-тюрлю адамлар ёлугъа. Адамлар ёлукъгъан заманда тутгъан оразаны Аллагь къабул этсин деп айтып, бусурман адам бусурман адамгъа дуа эте. Шу дуалар да кёп болсун учун, дуа къабул болагъан заман чы да, дуалар да кёп болсун учун бусурманлагъа бир ёлдан барып, башгъа ёлдан гелсин деп айтмас герек. Бу ерде бир зат бар, къардашлар, сиз билмеге тарыкъ. Байрам гече, байрам гюн этген дуаланы Аллагьу Таала къабул этер. Яшлар, байрам болгъан заманда нече боламса да, яшларыбыз кёп айлансын. Яшлар, наз да яш, этген дуаны Аллагьу Таала къабул этмей къоймай. Мисал учун, гиччи яш Къуран охуса, Аллагьу Таала шу охугъан Къуранны бирден 8000 елли арттырма арттыра, шексиз де шону охугъан Къуранны Аллагьу Таала къабул этер деп бар. Шону йимик яшлар дуа этген заманда Аллагьу Таала шоланы дуаларын Аллагь къабул этер дей. О саялы байрам болгъан заманда, нече боламса да, тюш болгъунча да, экинди намаз болгъунча яшлар айтып, къыдырыгъыз гьали деп айтып, яшлагъа айланмакъны гьайын этип айланабыз, къардашлар. Байрамны гьакъында Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадис бар: «Зайину аъядакум бит-такбири», — деп айта. Байрам гюн болгъан заманда байрамланы такбирлерине, «Аллагьу акбар» деп айтагъан сёзлерине сыйлагъыз деп айта. Мисал учун, байрам гече болгъан заманда, ахшам маркача намаз бери болгъунча бир 10 минут ала, яда маркача намазгъа бир 5 минут. Я байрам гюн биз бары да жыйылгъан заманда дуалар этип, такбирлер салабыз чы. Шо такбирлер салмакъ да яхшыдыр, къардашлар. Ибну Амр разияллагьу ангьу айта: «Беш гече этген дуаны Аллагь къайтармас», — дей. Бириси жума гече этген дуа. Экинчиси ражаб гече этген дуа. Уьчюнчюсю бараат гече этген дуа. Дёртюнчюсю къурбан гече этген дуа. Бешинчиси байрам гече этген дуа деп айта. Шо ахшам намаздан сонг жыйылып инсанлар дуалар этип турса, такбирлер салып турса, шоланы дуаларын Аллагьу Таала къайтармас деп айтып эсгере экен Ибну Амр айтагъангъа гёре. Абу Дарда деп айтагъан асгьаб айта болгъан, шу байрам гече, ораза байрам, къурбан байрам гечени таза ният этип, Аллагьгъа юрегин бакъдырма бакъдырып, ибадатын оьтгерсе, Аллагьу Таала шу адам юрегин гьар заман Аллагьны эсгерегенлерден этер дей шону. Башгъалар хантав туруп, къапул турагъан заманда шу адам Аллагьны эсгерегенлерден болур деп айтды. О саялы имам Шафии айта болгъан: «Я Аллагьу Таала, неге шу байрам гечени ичинде этеген ибадатлар неге борч этмеди экен?» — деп айтып, шо ойлаша эди, шу сыйлыкълагъа сукъламакъны гючюнден. Имам Нававий айта: «Гечени кёп ягъына ибадат этсе, шу байрам гечени ибадатындан сыйлыкъланы етишер», — деп айта. Ибну Аббас разияллагьу ангьу айта болгъан: «Байрам гече яссы намазны, эртен намазны жамаат булан къылса, сав гече этгендейин, ибадатны этгендейин савапгъа етишер», — деп айта эди. Ибну Нажар деп айтагъан асгьаб, Ибну Нажар айта, Муаз ибн Жабал айта эди: «Ман агьья лаялиял арбаъа важабат лагьул жаннату лайлатут тарвия ва лайлату арафа ва лайлату нахр ва лайлатул фитр». Дёрт гечени ибадатын оьтгерсе, важабат лагьул жаннату, шу адамгъа женнет борч болур деп айта эди. О кёп терен маънасы бар, къардашлар, бу гьакъда ойлашмагъа зат да бар бизге барыбызгъа. Ахырда, къардашлар, шу бизде кёп болагъан зат, сизге эс тапдырмакъ учун айтаман. Шу байрам болгъан заманда орамгъа чыкъсакъ, къардашлар, бусурманланы байрамы, Аллагьу Таала этген оразаланы, ибадатланы къабул этеген заман, талайлы адамланы, талайсыз адамланы айырагъан заман. Шу бусурман адам, талайлы адам, о этген ибадатын Аллагь къабул этген, этмегенми, нечик билип болабыз деп айтып сорасагъыз, байрам гюн болгъан заманда къыргъа чыкъгъан къызларыбызны къарамакъ булан биз билебиз, къардашлар. Эгер де уьюбюздеги къызлар динни айтагъан кюйде, явлугъун байлап, арив кюйде чыкъса, олар, биз китапларда айтагъангъа гёре, биз билебиз, шо ону атасыны, анасыны этген ибадатын Аллагь къабул этген. Шону яшлары байрам чыкъгъан заманда ялангач чыгъып, явлукъсуз чыкъса, биз шолагъа къарамакъ булан билебиз, шолар ата-аналар этген ибадатын Аллагь къабул этмеген. О саялы шу бек тергев берме тарыкъ шу затгъа, къардашлар. Къуранда да Аллагьу Таала айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Алгьакумут такасур». Къуранда Аллагь айта: «Сиз тергев бермеге тарыкъ затланы къоюп, тергев бермеге тарыкъ тюгюл затлагъа кёп машгъулсуз», — деп айта. Мисал учун, Рамазан ай болгъан заманда, башгъа оьзге айлар болгъан заманда, яшлагъа, къызлагъа явлукъ байлагъыз деп айтып, шогъар тергев берме тарыкъбызмы? Тергев берме тарыкъ затны къоюп, башгъа затлагъа, башгъа затлар булан сиз машгъулсуз деп айта Къуранда. «Гьатта зуртумул макъабир». Сиз шу кюйде хантавлукъда, къапувлукъда турасыз, туражакъсыз, гьатта сиз оьлмени оьлюп, сизин жувмагъа жувуп, жаназа намаз къылмагъа къылып, сынажан уьстюне салмагъа салып, гётерип къабурлагъа апармагъа апарып, гёммеге гёмюп, шу къабурлагъа тюбюне гелгинче сиз шулай хантавлукъда, къапувлукъда турасыз, деди. Эс тапдырма сююп, Аллагьу Таала бизге айта: «Калла, ёкъ. Иш сиз айтагъан кюйде тюгюл», — дей Аллагьу Таала. Адамны насиби де, адамны сыйлылыгъы да байлыкъгъа гёре, тайпа-тухуму кёплюкге гёре болмай. Адамны насиби де, сыйлылыгъы да адам динни юрютгенге гёре боладыр, дей Аллагьу Таала. «Савфа таъламун», дагъы эс тапдырып айта, сонг ахыр къыямат гюн болгъан заманда сиз билежексиз мен айтагъан тюзлюгюн, дей Аллагьу Таала. «Сумма калла савфа таъламун». Ёкъ, дагъы да сизге айтаман, дей Аллагьу Таала эс тапдырма сююп. Сиз айтагъан кюйде иш тюгюл. Сиз яшлагъа тергев бермейсиз, яшлагъа агьамият этмейсиз. Мисал учун, сёз сиз ойлашагъан затлар тюгюл, биринчи адамны насиби талайлы болагъан. Адамны насиби талайлы болагъан динни юрютмекликден бола, дей дагъы да Аллагьу Таала. Дагъы да сонг ахыр къыямат гюн болгъан заманда мен айтагъан сёзню герти экенин сиз барыгъыз да билежексиз, дей Аллагьу Таала. «Калла лав таъламуна илмал якъин латаравуннал жагьим». Дагъы да уьчюнчю гючлендирип эс тапдырма сюе туруп Аллагьу Таала айта. Калла, дагъы да айтаман, иш сиз айтагъан кюйде тюгюл, адамны насиби де, талайлыгъы да динден бола, дей Аллагьу Таала. «Лав таъламуна илмал якъин». Эгер де сиз ачыкъдан мен айтагъанны биле эдигиз бусагъыз, жагьаннем оту сизин гёзюгюзню алдыгъызда гьар заман таймай туражакъ эдигиз, дей. Гертиден де инсанлар ачыкъдан Аллагь айтагъанны биле болгъан эди буса, къардашлар, жагьаннем оту алдыбызда болмалы болажакъ эди. Бизин къызларыбыз да, явлукълар да башына байлама байлап, байрамлагъа сама, явлукъ гийип сама чыгъажакъ эди, къардашлар. «Сумма латаравуннагьа айнал якъин, сумма латусъалунна явмаизин анин наим». Ахырда да Аллагьу Таала оьз сёзюн гючлендирип дагъы да айта, эс тапдырма сюе туруп. Сонг ахыр къыямат гюн болгъан заманда о жагьаннемни ичинде отланы сиз ачыкъдан оьзюгюзню гёзлеринг булан гёрежексиз. Валлагьи, гёрежексиз, дей Аллагьу Таала. Ахыр къыямат гюн болгъан заман мен сизге берген ниъматлар саялы Аллагьны алдында жавап бережексиз, дей Аллагьу Таала. Шу яшлар бизге берген уллу ниъмат, къардашлар, шу берген ниъматны къадирин бизге билмеге де борчлу бола. О саялы тилевюм, нечакъы болса бизин халкъыбыз, жамиаты, иманы да бар, дини де бар. Къатынларына ниъмат тарыкъ болгъан заман арив кюйде англатып айтып да бола. Къатынларыбызгъа айтгъан затны арив айтса, къатынларыбыз англама да англай, къардашлар. Ваъза-насигьат этип, къызларыбызгъа, къатынларыбызгъа арив динге къайтарма къарагъыз. Ахырда эсгерме сюеген затым, къардашлар, Аллагьу Таала шунда биз Рамазан айны ичинде этген ибадатларыбызны, оразаларыбызны, охугъан Къуранларыбызны Аллагь къабул этсин, къабул этсин, я Аллагь. Шу байрам сагьны шагьарда да акъчасын чыгъара буса, 50 манатдан бермеге деп айтып гёрсете, нечик де шагьарда этген кюйде биз де этербиз, байрам сагьны 50 манатдан берерсиз. Ният этип берерсиз, мен ният этдим, имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, мазгьабгъа гирмейсиз. Имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре, магъа борч болгъан байрам сагьны акъчамдан чыгъараман деп айтып, шулай ният этип берерсиз. Эми тарыкъ деп айтсагъыз, гетген йыллар айтылгъан эди. Мунда гьали алда йимик тёкмеге, будай тёкмеге ери де ёкъ. Илму тажигиде айтылмады, айтылгъан эди шу гьакъда. Мунда закат сагьны агьлюлени списогу бар. Иншаллагь, илму тажи тапшурар биревге, моллагъа, закат берсин деп айтып. Эгер де закат сагьны кимге берме тарыкъ экенин билмей бусагъыз, иншаллагь, шу моллагъа барып айтарсыз, шу списокда сиз оьзюгюз бермеге сюеген адам бар буса, шогъар сиз берерсиз закатын. Медресеге берме ярамай. Медресеге бермеге ярай, илму зат охугъан сонг. Бир янындан онда каникулда яшлар. Онда бир условиялар бар, бу саат условия соблюдать этмей, закат сагьны бермеге. Эртен намазгъа чыгъагъан заманда байрам гюн алтыгъа ярымгъа межитге гелерсиз. Иншаллагь, имам саат 6-дан башлап, ваъза-насигьатдан башлап, даже 5-де гелсегиз де дагъы да яхшы болур. О байрам гюнню, Ораза байрамны гьакъында, къардашлар, бизде имам тапшургъан адамгъа тынглайбыз. Сизде мен айтгъан сонг, магъа тынглап айтып эсигизге геле, духовный управлениеде, Махачкъаладан, Буйнакскиде айта, белгили хабар ёкъ шу байрамны гьакъында. О саялы суббота гюн болгъан заманда, суббота гюн жыйылажакъбыз межитлеге, межитге жыйылгъан сонг, иншаллагь, имам айтгъангъа гёре халкъгъа билдирив де билдирежекбиз. Къабурланы гьакъында сораса, къабурлагъа, къардашлар, гьар гюн барса да ярайгъан зат, иншаллагь, суббота гюн болгъан заманда къабурлагъа да чыкъмагъа да чыгъасыз. Шунда дагъы да бир бар, закат сагьны бере буса, къардашлар, шу субботада берерсиз. Дагъы да тилегени сизге билдирсин деп айтып, шу о байрам гюн болгъан заманда шу чыгъаргъан чёпню чыгъармагъыз, шу мусорну ташыйгъанлар да, шолар да байрам этмеге сюе, шону да билдирмеге сюемен. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына барыбызгъа да пайда алма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.